Ni ki tee o, Yennu suarin kpam maŋ ka. It is not about the anointing. I know powerful people, powerful people who have fallen because of the lust of the eyes. The lust of the eyes. Look at you. Oh, you know, I am audacious. This is not about audacious. There are some of the things you must run away from them. Joseph had to run away from Potiphar's wife. Bonsia be a taa i tee linsomma. Bonsia be a too chiare. Yiisa yaa li tee kaa nuu diitu e tee kaa tun yamame. Chuamar. That's it, sɔɔ laa maare. Pastor, mi adi Yennu tere kin nyik dabɔŋ. Kin bata ma. Likit yen miaru yare. Yen miaru ba kan saa wana te. Just stop taking the alcohol. We are, yes. Stop taking it. Nyikin. Nyikin dabɔŋ nyunu. Linba ni ki tee special prayers kaa ki be tee. The desires of the flesh. The desires of the flesh. Joseph din ki be len ki mɔk araba araba bosa, u din chiare. Bonlana po e kaa ninbina laate. Li jii lanne gbanant kɔri lomm na. Gbanant kɔri lomm na. Galatians 5. Ti saa linba tee Galatians 5. Gbanant kɔri lomu tee be. A ji too len wu too jii gbanant kɔri lomu ne, ki ji daa linba tee nisaarik. Sɔɔ bo laan domo nyi dabɔŋ e, ŋaa ji teen tuu baawa. Saa ki baawa no ki u gare babɔŋ baar boor. Ki dabɔŋ nibiru na kɔɔ u gbenni yomba. A saa la dabɔŋ ni niɔŋ li fiire. Gala dabɔŋ ni niɔŋ too fiire. Too fiire. Li too fiire. Li fiir yomba, ki gbenni yomba. Wuu fiir jaga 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 ki waa ki di. Ninbina nan gbanant ni paak, ni posaarii bonchiann saa kɔɔ Sintaanii muu ni. Pastors bonchiann saa kɔɔ Sintaanii muu ni. Ninbina bona ni paak, niib bonchiann saa kɔɔ Sintaanii muu ni. Gbanant kɔri lomm ni paak ye, niib bonchiann saa kɔɔ Sintaanii muu ni. Duniya tee a dataake. Duniya tee a dataake. Gbanant kɔri lomm. Gbanant kɔri lomm. Chonchonsi. Li tee kaa tee bonchonchonni, fii mina a kan baŋ ki nakin Yennu naan ni. Li tee kaa tee bonchonchonn. Fii mina a kan nakin Yennu naan ni. Gbanant kɔri lomm. Gbanant kɔri lomm. Ki tee gbanant ni paŋ ni nisaarik Kristo yɔɔ ki u tuun toon yamba. Gbanant. I tee duniya ŋaa bona nba ti piak li po na, ninbina ne ki u toonɔɔb. Ninbina ne ki u toonɔɔb ki jan nirwa. U jan nisaar ni gbenni yomba, wun biirwa. Wun biirwa. Ki gbanant kɔri lomm na, li tee bia bonti bona, yan yii ne. Ki u yaa, nisaarik binbeŋ nba want li mɔŋ linba na tie bonchonchoonsin. Bonchonchoonsin, nan jakint toona, jakint toona na. Li ba booru booru. Masturbation. Masturbation, jakint toona. Pono bariu tee jakint toona. Linba tee chonchon ningorsin tee jakint toona. Chonchon ningorsin. Chonchon ningorsin. Booru booru. Ŋaana bi yi jakint toona. Lammiok. Lammiok. Nan patmannu, patmannu. Patmannu. Nan nyɔkdinu, wunba lon nyɔkdinu, gbanant kɔri lomm na, Sintaanii jamɔ e na. Nan dataar, sɔɔ ba bi teenɔ bonn, u ki chabin kpentire. Sintaanii jamawa. Kunkɔna, kunkɔna. Li bonn be mɔɔgin paa. Mɔɔgin na siŋ gana pam ki waran faanii kura. Biit tee leeb kpaŋ a saa kir. Ni kura kir ba. A pak barmɔnii, bi kan gaare. Kunkɔna li tee Sintaanii piinii ye, gbanant kɔri loomm. Nan funfunbiiuk. Funfunbiiuk tee ki pochiansɔɔn nan ŋman niib. Funfunbiiuk. Sɔɔ be funfunn gar pochiansɔɔnii yara. Funfunbiiuk nan wutoor. Sɔɔ be wutoor. Ki tee pastor, ki tee church saakɔɔ, ki tee member, u tɔɔrii doo, u hafaani kura mɔtaana. Gbanant kɔri loomm. Nan bɔkitu, lukiti. Louk jɔɔena, ŋaadɔŋ jɔɔena, puli jɔɔena. Lukit booru booru. Li tee gbanant kɔri loomm-e. Nan punponn, nan dayibu. Dayibu tee gbanant kɔri loomm-e. Dayibu. Nan lori yuona, lori yuona. Nan lori yuona, nan lori yuona. Linba na kur tee bona nba ki Sintaanii dia ki kpannit. Yenn i baa ti be na. Lori yuona tee be plan bonn, plan biit. Lori kpeena. Ki u yaa m beeri na maa poŋ bet i, biaŋinba na, binba tuun linba na kan kɔɔ Yennu naan ni. Binba tuun bona nba na kan ki saan yendɔuŋ. Bi kan saan yendɔuŋ. Gbanant kɔri loomm-e na. Ki Sintaanii tɔɔ ŋɔɔ linba tee dont n mɔŋ-e. Dont n mɔŋ, dont n mɔŋ. The pride of life. The pride of life. U loon wuu baar siaminba binkpanyir nan ŋɔɔ yaa kunkɔɔ be. U ji gar sia, u ji ki loon wuu loon gar leŋ. U gar sia ki loon wuu loon gar leŋ. U gaar ŋaa nyare. Tukina damm, tukilinboont. Tukilinboont. Jakuntii kpan tee fanu, ki ŋɔɔ ji gar lomba tuu biir jakunt ni. Naabik. Dataak nba gar sinsinn ki kɔn nan Christian tee durinya. Durinya. Durinya ŋaan bonfana nba ki a ninbina laat. Durinya ŋaan gbanant kɔri loomm, nba ki a baka be li po. Ki ti kpa na, ki a di nyɔkit, ki a waa bonpoi, ki a saan see Tutu line, linba tee Ankara, ki loon jɔɔ. Jantona line ki loon jɔɔ. Wundɔɔna na ŋaa tura likirii. Bona na kur tee bona nba ni, fosaarik nba kur be leŋ, bona nba n yii na, fii mi nan Yennu naan na, a kan kɔɔ. Mɔb i mɔ, lukit lukit. Likirii paa, naasinbis siak ji Soccabet-e teen u toonn. Soccabet. Nawas, nawas. Li kan wei yii saa saa jen. U saa jen yama. Ki n bar maan, li tee ki a bar video na ki n bo maan na, siirinba tee a par biitir naa aliwa, bonn mun bia daamii a, ki a loon counseling, counseling na, dikit tee linba bi gaan likirii na booru kaa, li tee free. A saa bir 0241305221. 0241305221. M bia saa ŋamm baar nan timm, dataak nba gar na, ti mɔk datai booru mun taa ki kɔn nan Christian. N pak Yennu ki gbenn na.